Ah si, mais un peu moins, un peu moins. Attends, pardon, je recommence. Nicolas Peuch, alors factor, animator ràdio, musicaire e beucòp, beucòp de chausas. Alors, acordeon, mas electronic, veses. Qu'ei un boiradís un pauc. Alors, jo bote los dos, veses, perque quand te juga una pedala electronica, donc qu'ei de la trad electro un pauc, que se ditz entau. Jo aime lo folclòre contemporan, la tradicion, veses, perque la tradicion que se reinventa tot lo temps, e per jo, e ben, que se boira, qu'ei important de botar los dos, qu'ei un ligam. Rocaire. Coma Jean-Paul Verdier, quò-quí qu'ei, coma tu que veses, qu'èra un rocaire, mas avec la guitarra dessós la fenèstra, qu'èra pas parier qu'una guitarra electrica, una bateria que tapa, qu'ei bien mielhs. Alors, factor, veses, essaie de trobar un autre trabalh, donc auto-entrepreneire per faire de la musica e beucòp de chausas, quò-quí qu'ei vertadièrament mon plaser. Ligat, perque fau èstre coma daus amics, coma daus copins, per trabalhar, qu'ei important. Podem far de las chausas solet, mas sens los autres, fam pas grand chausa, e quò-quí qu'ei important de se tornar trobar ensemble. Alors, per vautres, que comencen l'occitan, çò qu'ei important, fau continuar, botar, belèu, un, dos mots dins una frasa en francés, qu'ei important. Perque qu'ei entau que vau avançar dins la lenga, e entau ne fau pas escotar los gens que, qu'ei pas entau que fau dire. Fau zo far, mème si fasèm de las errors, qu'ei pas grave, fau zo far, e qu'ei un plaser de parlar occitan, mème si fasèm de las errors, quò-quí qu'ei vertadièrament important.